Ña sip pan mui tau mung pan kiêm mun ñang va. Yam FEBC ñang tung đai. Phan va tin. Yam nai Philippin kok nai. Mui nô gay pai kiet va noi. Pan tai pong toi yam nai be. Săng ñang săng meng, săng kiêm mun ñang pe yô ô thai le, nai toi tao pong chu nai đom gum nan hoi ma, chu gum hoi, chu yang yin hoi, chu man hoi, chu mun mang ma thao mai, chu chom ju, tui ja sai nan ñang kiao ning, ma nai tin pang khao, khao gung yô giăng, khao ni yô ha, mai vam yêu set ju, hăn căn gái ning, yô ma nai toi tao phat kang theng set thế tài nai đai, yô ma nai man phang pan, săng jong ñang gung đi mun, kiêm mun le, bu nai nai khu ken ơi than hôn nhau đom mung, nai khu ken si sen hai thăng tu pan, tiếp tu quan que ñang săng meng, si kong nhau đom toi tao, num căn pan ñang meng, châu yong na, kun kiêu nhau mung ja nai nô tông đai kon ning be. Chú ta bun ya kón pan piu ô tai toi nai nói pan hăn tu trôi song ho tau chú ñang gay, chú ñang va, kón chú ñang kiao. Yam nai bam kan ni tây si pan ơi chú mui nói păng khao ja chú ning, săng chú ñang ton sa, hiểu ai chú, săng chú ñang si, hiểu ai chăng chú ñang mun. Si nông sẵn quay hơn pan piu ô tai toi nai bam kan ni tây. Pan ơ chu mung chu nhang va, kon chu nhang leng sang, nhang ne bam kan ni tây, pe yô ô thai toi le, se kong ni noi, pan ơ ma pang kau chu, ma mung chu nhang va, pan si mai, yang hop chu nhang kiau, sen ơ chu nong, sen nhau, sen tim, để pang khao, pan nhang chu gung hùng, mung ấy sen chu nhang va, jao ai, nhang ne bam kan ni tây, pan nhang tu sip chu nhang pu, kon chu nhang kiau, kon chu nhang peng on, yam pan nhang meng ka ya. Chu yô pan tai, pan sang chu nhang ton sa chu, pan ơ chu cho pan nhang meng phung ho hôn chu. Ma kun yam ne bam kan ni tây pong chu toi lung đai, kon toi lung kiau, kon toi lung hu nhang kiau, quan nhau, quan sim. Si gung hùng tăng yap gung gap ni, wa tau chu, nan kun sen sen pan, nan te sen pan, nan mang sen pan, yô nan pe tu mui hang, pe tu mui hung nhang chu wa tau hung. Pan nhang ne bam kan ni tây pan tu sip chu tai pan ơ chu mung chu nhang leng, ê sen chu nhang va jao sang ne bam kan ni tây. Ma kun nhang ne bam kan ni tây na đung đi pan pong chu quan nhau nhang chu, pan pong chu đối với nhang chu si gung hùng. Để sen pan, kun sen pan, ne đom, ne noi, ya kon pan piu ô thai toi sang ho, ano hao tao kong chu nhang leng, lu jong nhang leng. Lu jong nhang leng, si nong sen quay hôn pan, te yat phan pan mui lan sang ne bam kan ni tây. Lu jong nhang leng, que kon nhang leng, pan mang yam tin tây tô tô, sập nhảy yôn yam te yat te nhảy ning, te yat te nhảy wa chu king thu đăng nai kong. Chu kong bu Abraham ơ chu kì koi ma nhang piau, kon ma nhang che, ma nhang kian, kon ma nhang ji, kon ma nhang pha nhang piau mun, ning thao ya oi hôn mai pe nhang wa na thi phang. Ya oi sa pu hôn mai, hôn mai ai a sing lu jong nhang mun. Ya yô oi hôn mai nai meng tau, mai yô hai hôn mun tu pu. Yam nai pat phat. Te yat wa chu ning te nhảy wa chu, king tâu kong tâu que kon nhang. Lu jong nhang leng se ơ chu set ning gầy goi na nhang te phang. Gầy goi na nhang te phang ning thao. Lu jong nhang leng si ơ chu gầy goi. Te phang ning thao chu gung hùng pha, iu ning wa na te phang. Đăng na pan mui lan chăn chu nhang ton sa, chu nong ne hang kiau wa hang kiau. A ban chu nong king thao ka ya, a ban chu nong kan pit lan, pan nhang tung phan toi, phai sen theng toi. Để iu pan ning, tăng chu oi pan ning wa na te phang. Đăng na ma chi chăn chu tai, bi pan tu sip chu nhang kom pu, bi sei lei ting, yam lei ano tin độc, ma ning ma chi đăng na. Pan chăn chu nhang tai nhang mun, mung chu nhang va, sip tu chu nhang pu nhang mun, si oi chu ning, tăng chu iu pan ning nhang wa na kom pu kiau. Vay păn muôi lan chăn chô, săng chô nhang ton sa, săng chô nhang mŭn, chô sĭn tai nhang muôi lan mŭn, yơh nê bam khan ni tây, si ơ chŭ ning, lăn chô nhang ku kiăn va, yăm nê nô bam khan ni tây, hŭn muôi lan, nŭm ku kiăn va. Kơnang chô păn vin đang tai măng keng sâu, kơnang chô iêu Abraham lei. Chô kong mây, ơ chŭ sĭt blat mă nhang piao, nhang pha, nhang piao, kon mă nhang yô pe kiăn, kon mă nhang tê phang ning tâu yăn nô bu mây, vơ nô tê phang. Ni đi, ni nô săng hu Abraham nă mă jăm pe kong vơ nô tê phang bi yăm tơ ti. Yô, ni nô kiêm săng yăm kuy ngin mă si kong mă kuy ngin nă mă jăm pe kuai. Vay chŭ gung hung jăp gung jăp ni nhang chô, iêu năn, năn si ơ chŭ mŭng chŭ. Năn ơ chŭ mŭng chŭ, năn yô ơ chŭ ning, năn tâu tâu, tâu mây, đe sĭp tu chô nhang hŭn mơnô pô năn. Năng keng tâu yăm chô gung hung. Tơ yăt si ơ chŭ, yăm nê păn măng phăt, tơ yăt si ơ chŭ sĭt blat pă nhang tê phang. Đó là chô kao hŭn ya kon păn piao sai toi muôi lan chăn chô nhang ton sa, ơ chŭ sĭt blat pă nhang tê phang, ning tâu, ning tâu, yăm nê păn phăt. Chô gung hung pha, iêu Abraham ơ chŭ lai. Ning tâu, ya iêu mây ning vơ nô tin. Ni đi, ni nô săng hu nây Abraham. Yăm nê yuôn keng sâu păn phăt. Nê yuôn keng sâu kong, Abraham nă mă jăm pei tu kong vơ nô tin bi tơ nô tin. Đăng nă păn muôi lan chăn chô nhang ton sa, yăm chô nhang kơđang nhang mŭn. Păn ơ chŭ mŭng chô nhang va, ơ chŭ mŭng chô nhang lĕng. Mă chê ê păn nhang lĕng, mă chê ê păn nhang va. Ơ chŭ ning tâu chô gung hung pha nu hŭn păn, mơnô tê phang, bi ning ai đăng lai. Yăm nê păn phăt keng sâu kong lai, chô kong bu Abraham, ơ chŭ gay goi mă nhang piao tê phang, yô kon mă nhang chê, kon mă nhang pha nhang piao nhang ning tâu ya ơi hŭn mây, pei tu vơ nô tê phang. Nây kung kong pei tu li si mă pêng pei kung tơ nô tê phang. Đăng nă păn muôi lan chăn chô nhang ton sa nhang mŭn, si ơ chŭ mŭng, ơ chŭ sĭt đat păn nhang tê phang, ning tâu chô ơi păn, yăm vơ nô tê phang, ning tâu vơ đăm mŭn mă cheng tu nŭm ku kiăn va, ning tâu vơ đăm mŭn chŭ tây, ning tâu vơ đăm mŭn chŭ man hơi, ning tâu vơ đăm mŭn ai nô hŭn man, đe lăn chô nhang ku kiăn va, nây si chô iêu păn ning. Păn muôi lan chăn chô nhang ton sa họp chŭ ning, họp chŭ lăn chô nhang ku kiăn va. Liêu tơ nhây phăn kong tâu. Lu jŏng nhang lĕng kao hŭn păn muôi lan chăn chô nhang ton sa. Tơ nhây phăn yăm Mathai sâu, 28 yuôn, yăm 18 ning 19, 20. Vơ chŭn keng sâu đăng nây kong. 18 vơ chô kong Yêsu tai sat ti bu năn si, yăm gung yăm ni nhang jăt tong lŏk kiang gung hung kao hŭn ya chô. 19 vơ chô năn kong. Vay nây nhŏ đăm, ơ chŭ ning jao muôi sing mŭn, ai nhang sa sei. Ơ chŭ đam pha ton sing ling nhang bu săng năn si kuy văm nhang gay. Ya hăn jao năn si ai chŭ, ya bu nhŏ đăm, ai nhang muôi hung. Săng săn be, ya tơ kuy kon nhŏ đăm, yăm tâu bam kan nhang sĭt mây nôi. Ni keng sâu kong tâu tơ nhây. Lu jŏng nhang tơ nhây ba nhang lĕng. Lu jŏng nhang lĕng si chô Yêsu kong yăm gung, yăm ni nhang muôi hang lŏk kiang gung hung kao hŭn ya yô. Đăng nă yăm nhê nhang sâu đi yu chô. Toi tâu, chăn păng khao chô gung hung, chăn păng khao ghiêu Yêsu ai chô. Muôi hung, yăt tong nê bam kan ni tây si kao yăm Yêsu Kritô nhang sâu đi. Yêsu Kritô ai ghiêu chô yăm păn nhang meng, păn nhang tu hing, yăt tong muôi hang. Đăng nă păn chăn chô nhang ton sa, păng khao chô nhang mŭn, păn pei tu păn tu hing, si mă chêu kăn păn nhang kia, si gung hung, Yêsu Kritô nhang kia. Đăng nă Yêsu Kritô nhang kia, păn chô gung hung, jao ya kon păn piao sai toi, iêu ơ chŭ ning koi gung đi mŭn, tai săng chư su nhang sa sei. Păn chăn chô nhang ton sa nhang mŭn, ơ chŭ ning lăn ku kiăn va hŭn gung đi mŭn vin đang tai, chăn păng khao chô săng chư su nhang sa sei. Păn tu pŭng goi tai, păn tu su tai, păn tu mai tai, păn tu sâng nhang meng, păn tu guan gue on lo, ơ chŭ bu vơ đăm mŭn, yăm man nhang pu đi vơ đăm, hŭn vơ đăm yăm toi nhang kơđi, yăm tai nhang kiao vơ đăm hai tu vin đang tai. Yăm nai păn mang thao pu nô ai gei. Tiat nô ai gei si ơ chŭ ning jôn ku kiăn va hŭn gung đi mŭn tai săng chư su nhang sa sei. Ai gei si ning lăn ku kiăn va sâng meng nhang kiao, yo tu gio nhang kiao, hŭn gung đi mŭn tu sip tu meng, tu pô nhang kiao, yau nai bam kan ni tei. Nai si châu kau hôn ya, khon păn pyu o thai toi, mui lan chăn châu ñang mun, ơ chu ning, ơ chu ai ni hang kơmpô. Păn ma tus ting, ma tus yăm piao kung, ma tus sei adam tin đak kung, ơ chu ning gô. Păn song hu ma lau. Ơ chu ning lăn ku ken va hôn mui sing mun gô. Ơ chu ning lăn ku ken va hôn gung đi mun gô. Ơ chu kon kue sin ning gô. Wei chu păn châu tus châu giô tai, châu sien tai, châu mai tai, păn tus nai sang ñang meng chu. Păn ning, păn bên ku ken va nong ai su tap, păn jang tus hing, yet tong jang ok ñang đai, yau nai bam kan ni tei. Satan man ñang kiaâu, hô ñang kiaâu, păn jang tus hing. Chi kong păn nang ma ning, păn ma bên, păn ma chong, păn si sem hai tus hing. Nang na pyu o thai toi, păn ơ chu kue sin ning, ni ni na song hu. Ta nhai, ma chi kung ning kung, ơ chu jao, hôn mun pei tu, toi lu hung họp chu ñang kiaâu, kon, toi lu hung ai họp ñang kiaâu, kon ai ma họp ñang kiaâu. Nai si păn song kiu pang mun, ơ chu pei ni hang kiaâu. Păn ơ chu ning jao mun, hôn mun pei tu, mui hang kiaâu, nai bam kan ni tei. Jao mun, hôn mun pei tu gung gung, pei tu châu, pei tu păn ñang meng, pei tu nai bam kan ni tei, kue kon jap kung sô ni, wa tâu hung chao tai, hôn mui gung đi mun mui lan pei tu ju, pei tu meng, hôn nen thi hai ai san châu ñang wa chao ai. Jô ta sam, keng sô kong bu păn, iêu châu kon păn yăm tâu siet, nai bam kan ñang siet mai noi. Châu gung hung ma chi iêu păn ning kung, ma chi iêu păn ai kung. Nhưng mà châu iêu păn ning, iêu păn jao, iêu păn lăn, iêu păn bu mun, hôn mun tai sang châu ñang ton sa. Jô châu iêu păn jao mun, hôn mun pei tu, nang thi họp chu ai ñang đai. Jô, keng sô kong, châu kon păn yăm, nang tâu nai bam kan ñang siet mai noi. Châu kon păn yăm, păn ai mui hang kơmpô ma chi kăn păn, nhưng mà châu kon păn yăm. Châu te sen păn, châu mang sen păn. Nang na păn ai ñang mui hang kơmpô. Ơ chu păng ya, châu Yêsu Kritô ñang kia, kon nai ñang leng ning. Păn ting chu Yêsu ñang meng, kon chu Yêsu ñang kia. Păn ñang chai tu man ñang ka chai ning, chai tu nang ñang pi lun. Nai keng sô kong bu ya kon păn pyu o thai toi na. Jô keng sô kong châu Yêsu kon păn song yăm, kon păn song ai ñang kơmpô, song ai châu ñang kơmpô, song ong hu châu, song lăn ku ken wa, song chi châu ñang kơmpô, nai bam kan ni tei, păn ma chi kăn păn, ma chi kăn tan tin, ma chi kăn păn ñang meng, nhưng mà châu kon păn song yăm. Nêu păn kong tâu ta sam ñang, păn kong tâu Yêsu kau ñang leng tâu siet mai wa non leng. Siet mai wa non leng păn mang yăm kong chu sâu, kong so sâu, păn mun ñang sâu si kong so sâu. Yăm ta 1 yuôn ta 8 wa châu, ta 1 yuôn yăm ta 8 wa châu kong so sâu. Jao păn, iêu păn, ơ chu mung, ơ chu sang, yăm nai keng sô nang kong. Nang na sing ling ja tai yăm nhao đam ñang tin wa đi. Nhao đam hăn tu sing ling ñang kia yăm Yêrusalem seng. Ning kơm Juđê kon Samari seng. Ning kơm gung đi tang ya ai cheng kien. Yăm nai nang kong nhao đam tu sing ling wa đi. Nhao đam tu sing ling ja tai yăm nhao đam ñang tin wa đi. Nhao đam tu sing ling ñang kia yăm Yêrusalem seng, yăm Juđê seng, Samari seng, hăn ning kơm gung đi. Jôn ku ken wa hôn mui sing mun. Yăm nai bam kan ni tei yăm nai kong so sâu, ta 1 yuôn yăm ta 8 châu keng sô dang nai kong. Ta yat păn mang phật keng sô kong tâu nai, siet mai nai ñang lu jao ñang leng bi kong tơ lu. Ta yat păn si sing ling ja tâu păn mui lan ñang sin. Sing ling ja wa đi kue kon hôi kiêu pang đao tin wa chăn châu ñang ton sa đao tin nang thi kăp kion yăm wa. Wa no piao giang ñang tin sâu klo châu wa no song hu. Tin đăng yăm kung ya tai, kơnang tâu biat lei, kơnang jao lei wa đam mun yăm wa. Ma nai ta tâu hai meng pe, yăm pong thi ñang sin chu. Chư Yêsu lơ mu kung wa noi, Chư Yêsu yua kong, nhao đam tu sing ling ja wa đi. Nhao đam ơi chu kue kon sét ning ai nhang kơmpô ko, sing ling tao yam nhang tin wa đi. Nhao đam ơi chu kue kon ning jun nhang ku ken wa ko. Châu kong bu chăn châu nhang ton sa yam Israel ti phang wa đi wa na song hu. Ơi chu yam nai Jerusalem theng, yô hăn ning tao Samari theng. Juđê seng, Samari seng, hăn ning khop nây ƀam kar ni tây lăn ku kiăn va, hôn môi sing mưn pei, nây si châu nhăng tiết mây mưn nơ, leng kơl hăn păn. Păn mang kiă tăng va đi, mưn nơ sung hu kĕk nây i tin đung nhăng va. Châu nhăng ku kiăn va nây đi, sung chuan păng gung kăm đi, điêu ju, toi ju, kiêng sâu nhăng va. Pei yô, ô sai toi a. Nê nói, păn chăn păng kơl châu nhăng mưn. Păn sĭp châu Yêsu ai châu nhăng mưn. Păn a chu săng. Kiêng sâu nhăng va kông si săn nai kông tay. Yô, tơ quay yăm. Mă koi văn, nê nói, thung nói mă koi văn. Păn păng kơl châu, păn ê săn châu nhăng va jao ai. Păn nhăng pê tu kông kiêng sâu si săn nong jong, yăm păn môi lan ki tu mưn nhăng meng. Chăn châu tuan sa nhăng meng, si săn nong jong. Vei nây kiêng sâu jong păn nhăng kông chăn châu nhăng tuan sa păn môi nơ, a chu to kiêng sâu. Môi nơ, a chu chăm lo kiêng sâu va. Châu nhăng gay, châu nhăng va, jao păn. Ti lu, ti kiăn, jao păn, kông hu, jao păn, hei phiăn môi hàng nhăng kiao, môi hàng nhăng đay. Yăm nây kiêng sâu kơ gia, jao ya khôn păn pei yô, a sai toi. Si kông păn mơ nai kiêng sâu nhăng va ti păn mơ sâu săn nhăng nây ƀam kar ni tây pông chu nhăng đay, pông chu nhăng kiao. Păn mang phạt mưn nơ nhăng đay tai hoi nây ƀam kar ni tây păn mơ hei ai tu toi lung săng. Păn mang tao Yêsu nhăng kơl gao a. Yêsu ning tao nê nô seng mưn nơ seng juôn ku kiăn va que kon Yêsu si kăn păn nhăng ghiu châu. Păn ê săn Yêsu nhăng kơl gao ai. Yăm Mathai sâu tơ 9 yuôn ni, 35 va châu kiêng sâu ning tao 38 va châu kiêng sâu nai kông. Yêsu yô săn, tây săn, ning nê nô giăng, yăm va jao mưn tin, jao mưn yô juôn gung hung, ai châu kun mưn nhăng ku kiăn, năn yô chăng gum gong, mui hung gum gong. Yêsu phăt nê đăm mưn hông, năn săn num hơ lin jong, vei chu năn si châu jong, mơ nai tin păng kơl, kơnang pă ki yung, mơ nai tơ tao châu, mơ nai châu kun năn si lei. Yêsu hăn bu năn si sei bu kông, chun kiêng si hông đăng na, sâu chun kiêng nhăng mưn, kăm pâu mưn yô so jong. Vei chu nây, a chu klô chun kiêng nhăng châu pai kăm pâu mưn, săt ning sâu nơ nhăng chun kiêng. Yăm nây păn phăt kiêng sâu kông tao. Châu Yêsu kông, Châu Yêsu jao, vă đi song hu kông tao. Châu Yêsu phăt song gung đi mưn hông jong. Nhưng mà kơnang chun văng, kơnang chun kiêng văng lei, kơnang blau văng lei, mơ nai mưn sâu lei. Nai gung đi mưn si đăng na, nai gung đi sâu pâu mưn si kơnang chun kiêng văng ju lei. Mơ nai toi tao hei săng tu păn, mơ nai toi tao hei ghiu tu păn. Đăng na gung hung tăng jăp gung jăp ni vă tao châu năn kăn ye nai ƀam kar ni tây tai. Châu Yêsu kăn ning nê nô giăng, mưn nô giăng, ning nê nô tong, mưn nô tin, ning nê nô ho tong, ning mưn nô ho tong. Lăn juôn châu nhăng ku kiăn va. Kiêng sâu yô kông Châu Yêsu nai ki kơ lu ai đung hang gum gong, chăng đung lan mưn gum gong tai. Yô Châu Yêsu nhăng sĭm nhô hơ lin tao vă đăm mưn. Phăt năn si châu jong, kơnang pă ki yung mơ nai. Mơ nai châu kun năn si đăng va lei, mơ nai châu te năn si đăng va lei. Châu nhăng bu năn si, chăn châu nhăng tuan sa, kon Châu Yêsu nhăng thi sei bu kông. Chun kiêng văng gô, song gung đi mưn văng gô. A chu klô châu, hôn chun pai, hôn chun kiêng nhăng mưn jăt tai, để ghiu năn si, để săng sâu chun kiêng. Nai si kông tao, gung đi nhăng nô song hu, họp chu lăn ku kiăn va hôn gung đi mưn gô. Vei chu Yêsu Kristô phăt nai ƀam kar ni tây ƀam mưn kơnang chun kiêng văng lei mơ nai măn sông vă nê. Châu Yêsu kăn ning tao nê nô giăng, vă nô giăng, ning tao nê nô seng, tao vă nô seng, ning tao nê sĭn piao, vă sĭn piao lăn ku kiăn va. Đăng na păn mui lan chăn châu nhăng tuan sa. Sung lo a chu ê Châu Yêsu nhăng kao gao. Bi ning lăn châu nhăng ku kiăn va. Nê nô seng, tao vă nô seng. Nê nô tin tao, nê sĭn piao, tao sĭn piao. Păn a chu ê Châu Yêsu nhăng kao gao. Păn chăn châu nhăng mưn a chu ê Châu Yêsu nhăng kao gao. Ta nhai păn phăt kiêng sâu kông lai. Châu Yêsu mơ chi kung ning juôn ku kiăn va kung. Châu Yêsu kông lai. Chun kiêng văng chu. Chun kiêng su chu, sâu chun kiêng nhăng mưn yô so. A chu sâu klô, sâu klô, sâu klô, sâu klô. Klô, vă tao chun kiêng nhăng châu pai, chun kiêng nhăng mưn ning lăn, ning juôn, ning sâu. Gung đi nhăng siết mây noi, chong tao săt gô. Mưn nang chun kiêng văng gô, yau păn mui lan chăn châu nhăng tuan sa ma chu sei lei kung, a chu kue sin bi ning lăn ku kiăn va. Châu Yêsu nhăng thi sei bu yau tin nang nhang. Păn mang yăm Markô sâu, 16 yuan. Markô sâu, kiêng sâu, Châu Yêsu nhăng thi sei bu yau tin nang nhang. Ma chi kung yăm ting kung, a chu kue sin, ning lăn ku kiăn va bu gung đi mưn. Vei chu Yêsu nhăng lĕng phai hôn gung đi mui lan yu. Chăn Châu Yêsu nhăng tuan sa nhăng mưn mui lan, họp chu kue sin. Ê Châu Yêsu nhăng lĕng, ê Châu Yêsu nhăng kao gao. Nê ning lăn, ning ai châu nhăng kơmpô yu. Sư kong păn nang ma ning, ma nang ma ning. Vei chu yau păn yu, chu sien păn, chu nong păn, chu phai hôn păn, chu kao lĕng hôn păn, chu hôn păn nai kia nê lĕng. Tơ đi păn ning, păn sĕt tơ sip châu nhăng mưn nê lĕng. 16 yuan 20 vei chu nê kong, thi sei bu sĕt ning tao mui nô tin juôn châu nhăng va, yau kon năn si song kơmpô ai, hôn năn si nai kia ai ki kao ging nhăng đài, hôn sang năn si juôn nhăng kiăn si săn săn nhang. Châu Yêsu nhăng thi sei bu ning tao mui nô tin juôn châu nhăng ku kiăn va, Yêsu yau song kon năn si ning. Hôn năn si ai tu lăn châu nhăng ku kiăn va nai kia nai lĕng, yau si sang săn nhang. Vei nê păn ning lăn châu nhăng ku kiăn va, păn ning juôn châu nhăng ku kiăn va, si lăn hôn mưn tơdơi pei, tơdơi pei tu châu nhăng ku kiăn va. Đăng na yăm Luka sâu, tơ 9 yuan, tơ gŭ chu yuan nai. Châu Yêsu nhăng thi sei bu ning, nê nô giăng, ning mưn nô giăng. Ning tao nê nô tin, mưn nô tin, juôn châu nhăng ku kiăn va, yau ai đung hang, ki kao ging, chăng gum mưn, gum mưn yau gong tai. Châu Yêsu nhăng thi sei bu sông nô ning, tao nê nô giăng, nang mưn nô giăng lei. Lơ ê Châu Yêsu nhăng kao gao, lăn châu nhăng ku kiăn va. Ning tao nê nô giăng, tao vă nô giăng, ning tao nê nô piao, nê sĭn piao, vă sĭn piao, lăn châu ku kiăn va. Ning tao nê nô tê phang, tao vă nô tê phang, lăn ku kiăn va. Nai si kue kon nhăng kiêu pang đao tin. Năn si ê Châu Yêsu nhăng lĕng, ê Châu Yêsu nhăng kao gao ai. Vei nai ya kon păn pơ yô sai toi ni. Nê nô pơ nhăng kiêu pang mŭng, ê Châu Yêsu nhăng kao gao, ê Châu Yêsu nhăng lĕng ai ma. Sư kong păn nang ma ai ti păn a chu kue sin nê nô năn song hu. Kiêng sâu bu ya, kon păn pơ yô sai toi, chăn châu nhăng tuan sa. Sư kong păn nhăng kiêu pang 100 lan, 50 lan, 200 lan, 1000 lan, bi ma kue sin lăn châu nhăng ku kiăn va. Si păn nhăng kiêu pang chu tai, sang meng chu tai, sang meng chu tai, si ma hei sang. Nê, cho nên păn mui lan chăn châu nhăng tuan sa, a chu kue sin lăn châu nhăng ku kiăn va hôn gung đi mưn. Đơ tơ nhai păn mang keng thâu kong mui lan lăn chu Yang khu kian va, păn kơnơ̆ng nô đang ti tâu Yang đang lei, đe hăn păn ning năn thâu ning năn săt, đe chu Yang khu kian va hin eng pong Yang năn bam ka ni tei mui lan mŭn tu nơm mui lan mŭn tu pei chu Yang khu kian va. Hŭn mui lan mŭn tu sip chu Yêsu ai chu yăm si Yang meng. Păn Yang kiêu pang nê nô. Si ơ chu pei tu chu Yang kei năn đô, năn thăng, năn săn, hŭn păn hŭng cha chu ning. Hŭn thâu nô chu tai, păn mŭn nô tin giêm, mŭn nô tin kiăm. Pơ yô ơ sai toi a, yăm nê bam ka ni tei păn mui đi pong chu Yang đài, pong chu Yang kiêu. Nho ma păn chăn chu tai, păn tu sip sang meng, păn tu gong, păn tu nai on lo, păn tu chu sa pun, păn tu yăm gong, tu nai peng on, tu nai guan gue ju. Păn ơ chu mŭng chu Yang va, bi sĕt ning lăn chu Yang khu kian va. Hŭn gung đi mŭn tu nơm khu kian va. Hŭn gung đi mŭn tu koi nhâu ta chăn pang kao chu. Ma chi kong chăn chu păn tu gong bi seilaih kung yăm kung ma chi đăng na. Chu Yêsu khan ai kao kao bu ya khan păn pơ yô ơ sai toi. Si kong păn ning ti păn tu sip chu Yang kia, păn ning păn tu sip chu Yang lĕng, păn ning păn Yang tu tiêu chu Yang pu, păn ning păn Yang tu sang chu Yang tuan sa, păn ning păn Yang tu săn, sang chu Yang mŭn, yăm chu Yang kơdang. Chu gung hŭng pha, iêu păn, mui lan, ơ chu đing, ơ chu ai, ơ chu mŭng, ơ chu lăn chu Yang khu kian va. Nê bam ka ni tei, mŭn nô toi lu hŭng kơmpô, sai kuai kơnơ̆ng tơ mŭn lăn chu Yang khu kian va. Vei nai păn kiêu pang mui lan chăn chu Yang tuan sa, hăn tuan, hăn sa, hăn kuôn, kuôn, mui lan họp chu sĕt ning lăn chu Yang khu kian va. Hŭn gung đi mui sing mŭn tu nơm khu kian va. Hŭn gung đi mui sing mŭn tu koi nhâu ta chăn pang kao chu. Nai si păn mui lan Yang kơmpô, ơ chu tong sin ai nê nô năn sông hŭ. Si kong nê nô păn ma tong sin ai sông nô nhâu nô. Sông hŭ chai păn si ma hai. Mei ai, vei chu păn pei tu khu kian va, jun khu kian va si, sai jong Yang kơmpô, sai jong Yang kiêu, hŭn păn mui lan Yang meng sang nê bam ka ni tei, tu sip chu Yang yo pu, sip chu Yang on lo, sip chu yo pan, sip chu mai pan, păn ơ chu jei, gong jong, sai jong Yang kiêu ning hŭn gung đi mŭn pei tu, kơnơ̆ng păn tu pei, kơnơ̆ng păn tu sip đang va lei. Gung hung sen thang pan gung di mun. Sung phun châu Giê-su ja tai, vei phun pan mun hai tu kiêu. Gung di on lo, guan gue vei châu nhang pô. Pan sung tai ai jung than, vei nei noi kiêu châu se thei. Gung di nhang mun sen tu guan gue. Thao sap nhei va la ka ha gia, pan hun ting kong tu hit khon. Ao pha kiom nhô, ai jung than châu Giê-su. Kiu pang dô pe kap don, vei sang thao Giê-su se pe. Sen guan gue num nya pong nei gung di, ma kun neng thao toi ti, dô phat mun nhang nhô gong kau. Jam nei no la mun sen nai ho len hiu. Set nhan thang mun kiom nhu, vei hi pei than Giê-su nhang thang. Thet yu hu sap nhi hi nhut va no la, pan ti doi ai gong sen ning, ma tu ting ai chu nhang guang. Phun pan dam hun, noi thang mun nang thang pan. Phun mun mang phat mei meng, nan phi sung than pan gung. Nai noi pan nhang sang hu, yu ba nai gu. Klo pan mui tau, pung chen ja nai tai be. P.O. Box 27, Muang, Chiang Mai 50000, Thailand.